سلام جغلان قربان، من آزی رشتی‌ام، به کانال آشپزی آزی رشتی خوش بمویید. امروز ته‌دیگ داریم. چه ته‌دیگی! ا ته‌دیگ نه ته‌دیگ برنجه، نه نان لواشه، نه سیب زمینی. پس تا آخر مره همراهی بکنید، بدینیم که ا ته‌دیگ چیسه. اول از همه نیاز داریم به برنج که باید از 1 ساعت قبل برنج بشورید و آبکش بکنید. بعد از آبکش کردن برنج، برنج کنار بنید. نیاز داریم به 2 تا قاشق آرد گندم که فرقی نکنه آرد قنادی ببه یا آرد نانوایی، نصف قاشق چای‌خوری زردچوبه، 2 تا قاشق زعفران، 2 تا قاشق روغن مایع و 3 قاشق هم آب نیاز داریم. جغلان، هر چقدر شیمی قابلمه قطر بیشتر ببه، باید ا مواد اندازه‌شه بیشتر بکنید. همهٔ مواد لیوان جا قشنگ به هم زنیم تا ایتا مایهٔ خمیر سبکی به دست بیه. خوب هم بزنید تا گلوله گلوله نداره. بعداً شیمی قابلمهٔ مورد نظره که سایز کوچیکه انتخاب بکنید. از ان مایهٔ خمیر قابلمه جا دوکنید. اجاق سر قرار بدید 2، 3 دقیقه‌ای تا ایزه ا خمیر خوره بیگیره. اگر دوست بدارید تنید قابلمه ته جه ایزه کنجدم فوکونید، بعد خمیر اونه رو فوکونید. دره قابلمه نم تا ایزه خمیر خوره بیگیره. بعد از اینکه خمیر خوره بیگیفته، تنیم برنج آبکش شده‌یه ا خمیر رو فوکونیم. تنید هم شیمی برنج سفید فوکونید، هم تنید برنج زعفرانی بکنید. اون ده بستگی به شیمی سلیقه داره. اگر خوأیید که قالبی در بأورید، ایزه شیمی برنج فشرده بکنید. جغلان، ا ته‌دیگ قشنگ برشته و مجلسی دره. جغلان، ا اندازهٔ مواد که 2 قاشق آرد و 2 قاشق روغن مایع، 2 قاشق زعفران و 2 قاشق آب بو، برای ایتا قابلمه‌ای که قطرش 19 بو، اندازه بو. اگر شیمی قابلمه قطر بیشتره، ایتا قاشق ایتا قاشق شیمی آرد و آب و روغن زیاده کنید. از ان ته‌دیگ برای ماکارونی هم تنید استفاده بکنید. بعد از اینکه برنج فشرده بگودید، 2، 3 قاشق روغن برنج رو فوکونید. قابلمه‌یه ایتا دم‌کنی بنید. بنید اجاق رو، حتماً روی شعله پخش‌کن قرار بدید به مدت 45 دقیقه تا قشنگ ایتا ته‌دیگ طلایی و برشته و مجلسی بدارید. جغلان، لطفاً لایک و کامنت و سابسکرایب شمره فراموش نبه. شیمی لایک باعث دلگرمی من به. دوست دارم بدانم که از کو شهر یا کشور می ویدیوانه تماشا کنید. انم از ته‌دیگ آردی بسیار برشته و خوشمزه و طلایی. امیدوارم که شما هم چکنید و از خوردنش در کنار شیمی خانواده لذتش ببرید. شمره نوستن ننید که عجب ته‌دیگی بوسو جغلان. اگر از ان آموزش راضی بید، می بقیه ویدیوانه تماشا بکنید. شیمی جانه بلا می سر.